Hello, Jumma? Hello? Hello? Na, biya' diin kita, Didang? Jumma, kari kaw, mag-bonding kitaniyu. Yari dimatung in jowa' ku dayn ha Basilan. Ish! Waktu niyu muna iban jowa' mu, kaat. Kari na isab kaw, mas mag-enjoy pa kitaniyu bang kaw dii. Na. Kari na kaw. Na, okay na. Harap na mawn. Okay na, biskay kaw, ayaw kaw maglugay, ha? Didang! Ay! Isapat mu! Actually nga, late pa aku. Unu yan, balbalan? Na, biya' diin kitaniyu? Ah, lingkud na aku, Jumma. Lasa ku, excited na aku. Jantung ku, minsan aku excited na. What? Lasa ku, aku lang ha, way na dugaing? Oo naman, jantung ku. Ikaw ra in tuput tunggal kalasahan ku. Ikaw ra in ha lawm atay ku. Ikaw ra in hambuuk babai ra in di ha lawm jantung ku. Ah, sana tumaud pa in usug biya' kaymu, lasa ku. Same to you, jantung ku. Ha future, anak ta na lang in tumaud biya' katu'. Ah, so sweet. Pila in kabayaan mu anak, jantung ku? Ish! Anak san magtuy? Takad na wa, lasa ku. Biya' mahagad san in beauty ku bang aku mag-anak magtuy. Jantung ku, always pretty ra kaw, di' ra kaw magka-expired. Minsan pa kaw magdagbus kulampira, kalasahan ta ra kaw, jantung ku. Parang sira. In kabayaan ku, jantung ku, makaanak kita 12. Ha? 12? Lasa ku. Mataud man. Mayta', pila isab kabayaan mu, jantung ku? Lasa ku, kabayaan ku duwa dozen. Ayaw kaw masusa, jantung ku. Magsumu-sumu kaw. Parang sira. I love you, jantung ku. Kalasahan ta kaw, sugpat napas kabuhi' ku. I love you too, lasa ku. In kaluluwa ku kaymu na. Na, biya' diin kita, Jumma? Ini kaw, Jumma. O, nalima sa kaymu? Okay na. May na aku. Take your time. Mayta' kaw, Didang? Ayaw na, di' na aku mabaya' kaniya. Saytan siya, mangdurupang siya. Di' na aku mabaya' kaniya. Du, Didang. Ayaw na kaw masusa, ayaw na kaw magmukmuk duun. Usug lang yan. Mataud da in nakidkid. Bukun talaga siya para kaymu. Bahala' matu kaniya, i-block ku tuud siya. Di' ku tuud siya asipun, i-block ku tuud siya katan social media ku, Facebook, Instagram, katan ha Twitter. Timawag kaymu? Oo, timawag. Ayaw sambaga. Takad, sambagun ku na for the last time. What? Hello? Di' na aku mabaya', ubus na kita. I-block mu na lang aku duun. I-block mu na lang aku, Joshua. Ikaw ra in sugpat napas kabuhi' ku, di' aku mabuhi' ha dunya bang way kaw di ha aray ku. Ikaw ra in sugpat napas kabuhi' ku, lasa ku. Ikaw ra tuud, kaymu ra tuud aku, lasa ku. Hawnu kaw, jantung ku? Kimaun na kaw yan, bat matun aku kaymu. Wayruun pa, kiyapinga aku. Na, okay na, harap na aku matun. Guwa' na sadja aku, harap na aku. Okay na. Going na aku. Jumma, okay na aku. Bye.